Ni gajnis loterion! Ĉi tiu estis la mesaĝo, kiun mia koramikino sendis al mi dum mi iris hejmen de laboro. Mi amas ŝin, ne miskomprenu, sed mi pensas, ke ni havas malsaman difinon de loterio. Kiam mi alvenis hejmen, ŝi staris en la salono, tenante kovrilon. "Jen!" Ŝi faligis la kovrilon kaj malkaŝis strangaspektan lampon. "Divinas kiom ĝi kostis?" ŝi demandis, klare ĝojega. Mi timis respondi. Ĝi ŝajnis multekosta. Mono malabundis ekde kiam ŝi estis maldungita. Ŝi okupis sian tempon per ĉio krom trovi laboron. "50?" "Malĝuste. Ĝi estis senpaga. Afabla maljunulo ĉe Fejsbuko nur volis, ke ĝi iru al bona domo." La lampo havis nekutiman formon, kurba tie, angula ĉi tie. La korpo estis opaka, kaj dum mi alproksimiĝis kaj fingrofrapetis ĝin, mi ĵuras, ke mi vidis ion moviĝi interne. Mia koramikino estis enamiĝinta, fiksrigardante en ĝin. "Mi pensis, ke mi vendos ĝin kiel antikvaĵon, provos fari iom da mono, sed nun mi ne scias. Estas io pri ĝi. Mi pensas, ke mi konservos." "Ĉu vi vidis tion?" mi demandis. "Ŝajnas, ke estas io interne." Ŝi ridis. "Estas nur la aspekto ĝia. Estas parto de la ĉarmo." "Ĉu ĝi almenaŭ funkcias?" mi diris. Miaj fingroj trovis la ŝaltilon kaj ŝaltis, igante la lampon klaki. La lampo brilis je nuanco de oranĝo, kiun mi neniam vidis antaŭe. La muroj, banitaj en la klementina brilo, ŝanĝiĝis, kaj ŝajnis, ke mi estis en tute malsama ĉambro. Sentigis fantaste. La lampo elradiis varmon, kiu plenigis mian tutan korpon, de la kapo ĝis la piedoj. Mi estis fizike preskaŭ vibranta, kaj mia jubilo estis interrompita de mia koramikino diranta: "Mi malamas tiel, kiel vi aspektas." "Kio?" "Mi ĉiam malŝatis ĝin. Ve, mi eltenis, sed vidante vin nun, mi scias tutcerte. Vi estas tiel malbela." Miaj fingroj jukis. Ili faris sian vojon al la lampa ŝaltilo kaj ŝaltis denove. La lampo iĝis pli hela, belega flava. Mi sentis min pli varmeta, eĉ ja varma. "Mi? Malbela? Eble estas malbela ekstere, sed vi estas malbela interne, kaj tio estas pli malbona. Vi estas petola infano, pigra, stulta. Vi vivus en la stratoj, se mi ne pagos ĉion." "Mi preferus la stratojn ol vivi kun vi," ŝi nun kriis. "Mi nur prenos la lampon kaj foriros." "Feke ne," mi diris. La lampo estis mia. Mi reuzis la ŝaltilon, kaj la lampo pli heliĝis. Mi uzis denove. La muroj estis blankaj kiel la suno. Ne gravis, kiom da fojoj mi klakigis ĝin. La lampo nur pli kaj pli heliĝis. Mi povis vidi ĉiun abomenindan poron de mia koramikino. Ĉiuj ŝiaj kulpoj, difektoj, ili lumiĝis klare kiel vitro. Ŝi kriis kaj atakis min kiel sovaĝa besto. Mi defendu min, ĉar ŝi prenus la lampon. Mi ne havis multe da tempo reagi, do mi puŝis ŝin flanken. Ŝi frapis kapunue en la lampon, frakasante ĝin. La lumo foriris. La mondo revenis en mian kapon senkompate. Ĉio estis la ĝusta koloro, mallaŭta, obtuza, kaj mi sentis min terure malfeliĉa. "Karulo?" mi diris. Ho Dio, kial mi diris tion? Mi ne volis. Fek! Ŝi nur sukcesis ĝemi sur la planko. Ŝi estis grave vundita. Sangis el ŝia kapo. Mi veturigis rekte al la hospitalo, kie mi petegis la flegistinon vidi ŝin. Mi nur volis, ke ŝi fartu bone. En la hospitala lito ŝi estis bandaĝita ĉirkaŭ ŝia kapo. Mi marŝis al ŝia flanko, diris al ŝi, kiom mi bedaŭras. Io, estis io, kio simple regis min. Mi petegis ŝian pardonon, diris, ke mi amas ŝin, kaj ke tio neniam, neniam okazos denove. Ŝi sukcesis svingi sian fingron, gestante min pli proksimen. Mi klinis mian orelon al ŝi. "Vi pravis," ŝi flustris. "Estis io ene de la lampo. Kaj nun ĝi estas ene de mi." La unua fojo, ke Johano mortigis min, estis akcidento. Ni havis stultan kverelon. Mi ne povas rememori, pri kio ĝi temis, kaj tiam li puŝis min malsupren laŭ la ŝtuparo. Mi provis kapti la apogilon sensukcese, kaj la lasta afero, kiun mi rememoras, estas la aspekto de hororo en lia vizaĝo. Poste mi renversiĝis kaj alteriĝis kapunue, fleksante mian kolon preskaŭ 180 gradojn, kio mortigis min tuj. Mi vekiĝis iom da tempo poste en la bagaĝujo de lia aŭto, apud ŝovelilo, skatolo da rubsakoj kaj segilo. Mi provis voki lian nomon, sed miaj voĉkordoj brulegis. Tio okazas, kiam via kapo estas preskaŭ deŝirita. Anstataŭe mi piedbatadis la bagaĝujon. Johano certe aŭdis tion, ĉar li forte premis la bremsojn, flugigante ĉion en la bagaĝujo. Johano staris apud la malfermita bagaĝujo, blokante la lumon de la plenluno. "Mi pensis, ke vi..." li balbutis. "Sed vi estis..." "Morta," mi murmuris, dum mi eliris el la bagaĝujo kun mia voĉo sonanta kiel rubmaŝino. "Mi supozis, ke ne estis tiel grava kiel ŝajnis." "Elizo." La voĉo de Johano estis apenaŭ flustro nun. "Via kapo estis tute tordita. Vi ne havis pulson. Mi pensis... mi..." Johano rapidis antaŭen kaj forte brakumis min. "Mi pensis, ke mi perdis vin, karulo. Mi pensis, ke mi mortigis vin." "Vi mortigis min, Johano," mi diris, milde frotante lian dorson. "Vi mortigis." Johano ploris en mia hararo, kaj mi rakontis al li, kiel mi fariĝis senmorta. Mi ne inundos vin per la detaloj, sed mi inundis lin. Poste Johano pardonpetis kaj promesis esti pli bona viro. Li veturigis nin hejmen, tenante mian manon la tutan vojon. La dua fojo, ke Johano mortigis min, mi pensas, ke li estis nur scivolema. Eble li konvinkis sin, ke la unua fojo estis hazardo, aŭ ke tio tute ne okazis. Ĉiuokaze mi finis kun fendita kranio, kaj Johano bezonis novan paton. Oni ne faras ĝin kiel antaŭe. Ĉi-foje ne estis bagaĝujo, ŝovelilo kaj, bonege, neniu segilo. Mi vekiĝis sur la planko de nia salono en granda sangoflako, kun mia kapo ankoraŭ zumanta kiel sonorilo. Johano sidis piedkrucite apud mi, atendante pacience. "Vi ne ŝercis," li flustris, timante, ke iu alia eble ekscios nian sekreton. "Vi vere estas senmorta." Mi verŝajne forlasu Johanon post tio. Sed ĉu vi kredus, ke eĉ post jarcentoj de praktikado estas ankoraŭ malfacile amikiĝi? Johano ridigis min. Li aŭskultis min, kiam mi parolis pri miaj interesoj. Kaj li sciis mian sekreton. Mi ne diris al alia animo, ke mi estas senmorta, dum jardekoj. Mi supozas, ke mi pensis, ke mi povos ripari lin, forigi la malglataĵojn, ĝis mi havu iun, kun kiu indas pasigi kelkajn jardekojn. Mi havis la tutan tempon de la mondo, ĉu prave? La sekvaj sep fojoj, ke Johano mortigis min, estis murdoj. Ĉiufoje. Mi pensas, ke fariĝis pli facile ĉiufoje, ĝis li eĉ ne plu sentis sin malbone pro tio. Se li havis malbonan tagon, aŭ estis tro da trafiko survoje hejmen, li alvenis hejmen kaj sufokis min ĝis mi bluiĝis. Mi fariĝis lia stresmildigilo, lia plej ŝatata maniero malstreĉiĝi. "Ne estas kvazaŭ vi mortos," Johano kontraŭdiradis. "Mi jam mortas," mi rememorigis, kaj ni disputis kaj disputis, ĝis fine Johano diris ion kiel: "Se vi amas min, vi lasos min fari tion." Kaj la afero estas, mi ja amis lin, sed mi ne amis kion li faris al mi. Do finfine mi forlasis lin. Sed ne antaŭ li mortigis min almenaŭ ses fojojn. Kompreneble, ĉiu morto pli malbona ol la lasta. Post kiam ni disiĝis, Johano provis regajni min, uzante ĉiun ilon en sia arsenalo. Foje, kiam mi iris laboren, estis bukedo da floroj atendanta min. Alifoje mi eliris el mia aŭto kaj trovis koverto kaŝitan sub la glacoviŝiloj, kaj ene estis letero minacanta min malkaŝi kion mi estas al la mondo. Kiam la patrino de Johano telefonis al mi, mi certis, ke estas alia ruzo por rekunigi nin. Ŝi rakontis al mi, ke li estas en la hospitalo kaj bezonas vidi min antaŭ ol estas tro malfrue. Mi provis ignori ŝin, sed ŝi estis persista. Ŝi elĉerpis min, kaj mi iris viziti Johanon. "Ni ne kaptis ĝin ĝustatempe," Johano diris, larmoj en liaj okuloj. "Ho ve, Elizo, mi tre timas." Pankreata kancero, terminala, kaj vere, vere dolora. "Mi bedaŭras, Johano, vere," mi diris. "Mi ne bezonas vian bedaŭron al mi," li kraĉis. "Mi bezonas, ke vi helpu min." Mi jam povis diri, kien tiu konversacio iros. "Johano, mi ne povas." "Igu min senmorta. Mi rememoras vian rakonton. Mi scias, ke vi povas. Bonvolu. Mi ne volas morti." Mi pensis pri ĉiuj fojoj, kiam Johano murdis min. Kiel turmente estis esti mortigita denove kaj denove de la viro, kiun mi amis. "Sub unu kondiĉo," mi diris. "Laŭvole." "Mi ne volas, ke vi iam ajn kontaktu min. Ne plu provu rehavi min, ne plu da minacaj leteroj aŭ floroj. Post ĉi tio, ni neniam vidas nin denove. Ĉu konsentas?" "Mi konsentas," li diris, kaj li prenis mian manon. Simple tiel, la magio estis farita. "Bone," mi diris. "Vi estas senmorta, Johano. Havu bonan, longan vivon." "Atendu!" li kriis. "La doloro! La doloro ne foriris!" "Ho, mi neniam diris ion ajn, ke la doloro foriros," mi ridetis. "Nur ke ĝi ne mortigos vin."